Imokor nalulu da tekerete emotoka na da enyaritai Diana. Ko rot lo tetele inyouni Akuoro kanyipai ebala ijo Miroi kalai lo kotem lo Kolir. Kesi da arai osaawan lu akwar kesi apotu konaŋasi apade kere nukai road block. Sasa we have another evidence. Now, there is a cow dung and even manyoya ya ng'ombe. Ndani ya gari. Where was it? What did you carry? Sasa tunaenda onesa wewe, wewe mwenyewe utaangalia na macho yako. You be honest. Steven Osege, esirikale ediope lo ocaalo. Lo da imanimani ŋesi da akernu ka yora nuke ocaalo. Kesi da abu itetem nu abu ŋesi kewanyu kotoma osaawa ŋun. Ebunit emotoka ŋon kane Kolir. Elosi Akuoro. Akuoro kaneŋina, abunere emotoka ŋon aitenar akan na oboret, na Omiroi. Airimun akan na Kolir. Irimuni Omiroi. Abunere Omiroi aŋina adoluni oboret na. Abunere adumun egali krise boret. Atikore obune boret kidiŋ aboret Amagoro ne. Ido Michael Opolot apolon eicoloŋ LC1 Tukum atutubet na da ejaas akiro nu da itetemit ebala ebe. Eoŋ agear akaisar ediope okaru alo olap lo itomonet adiope. Ajai eoŋ apolokinit akerot na epotolo. Anu aitalaun atutubet. Mam isio ikoto ikokolak ejaas atutubet. Atutubet na ikoto isio olai. Isio ikulepek ŋesi icamu aikona ebomakin aidar atutubet olai. Mam akoko, mam onyio. Ido kere ŋesi da ilara Tori Joseph Ochen lo da epolokinit ipotoloi kere. Abu eoŋ da akorar ika isapa. Akorar eoŋ isapa. Aboŋor eoŋ akwap na adari eoŋ. Konye apotu ika isapa lu epwai ikamut ikokolak. Araas kesi ituŋunio ka emotoka. Checkpoint lo sodit apotu konaŋasi. Lo iyareit da konaŋasi. Akoto eoŋ akenyek ituŋa lu Tukum bon ebe oni kwape ituŋa lu Tukum edara ber oni ikokolak kalu ejok. Do noi noi ikamuni kesi jura ebe ikamuni aitiŋis kada akan aarei. Aiarar kere. Do do itubwou isio ŋesi. Ejakai ebalasi elimuni bon, ai bo ibunitor ijo? Mam je ebala je saidia, saidia. Ibala isio bon, ai bo ibunitor ijo? Ebala saidia, saidia. Ŋesi ainyakar emotoka kau kau. Ibala isio kona arai ekote itubwoun. Ŋesi anaŋar ampira adiope na epuai aitor awai ne fence. Ŋesi abala ituŋa lu Tukum ebumakinos edarata atutubet ejok. Okona ka, etubor emotoka ŋol osaan 5 alosi Obukedea. Apotu ikiliok lu otubunos osaan 5. Alomun elomitos aloli. Itorit aitenar Obukedea osaan 5, ape adekana ka iseun anu kany. Irimunit ijaka lu ajaka ainaŋakin isio okona kane epenun. Patrol lo ejai isio ne. Igeanari isio isaan 3, isaan 5 atutubet. Aboŋ emotoka. Adumun ijaas isio patrol. Odia akiber ainaŋ ediope etuŋanan ano group kosi. Konye obu araas iriŋasi ibwonokin ebe mam, ainomakin kwi lu epuas esimu lu eiŋaren aŋina nu akan nu Okolir aŋina. Erimutu alomun alo Miroi ane. Ŋesi akaŋa atamar ebala ikosi abwoun kwana. Ŋesi aenanaŋ ampira na road block. Aenanaŋ. Okerunete. Do edon adumun bobo ebe ijab ice isapa lu ejaasi kidiŋ ne na etela neni. Ekamakinete isio nu. Olomunete emotoka akerit. Ajai eoŋ ocheckpoint lo iyareit. Ebu emotoka ŋon. Arai eoŋ bon ediope ajai oduty. Konye ebu emotoka ŋon, abu eoŋ alom atama aitubwoun ŋesi. Konye obu arasun aitor ne mamei gate. Konye do wala kwape etamitai aidar emotoka akaulo na ikulepek akerit ajalaina emotoka. Apotu iyarei lu da eomitai ebe apotu ekeritos ibian kosolaunos okitui adumun adoldo polis da. OC Lalai lo Kolir, Denaya Charles ŋesi da abu do ber okeria lu iyarei kere agolokin ber polis na Kolir. Ilope lo Denaya ŋesi da ebala ebe mam ber aidules nu ikamunara kede imokon lu adaun atakanun. David Wright, Opus TV East ko Bukedea District.